Сан шайх, Къуръано хӀун делла хьуна? Къуръано суна хӀун делла аьлча, ша дерг делла-кх цо суна. Делахь уггар деза цо суна делларг, уггар деза цо суна делларг, цо суна сан Дела вовзийтар ду-кх. Сан Дела, сан гӀонча, сан Эла вовзийтина цо суна. Аллаху акбар! Вовзийтина цо суна сан ниӀматан да. ГӀайгӀано со дӀалаьцча, гӀо лоьхуш со шена тӀе водург. Ас шега кхайкхича, суна жоп луш верг. Со шеца сой висча, тхойшинна юкъа лелаш цхьа а воцуш, тхойшинна юкъа лаьтташ хӀумма а доцуш, цхьа а хӀума доцуш, ас шега дехнарг суна луш верг. Закарияс шен Деле дина доӀанах тамаш бо-кх ас, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цо шен Деле кхайкхича, чӀогӀа тамашийна дешнаш олу-кх цо. Цо элира: «Сан Дела, сан даьӀахкийн гӀора дайна». Цо элира: «Сан Дела, сан даьӀахкийн гӀора дайна, сан корта къежалло дӀалецна». Цул тӀаьхьа хӀун боху цо? «Хьоьга кхайкхарехь, везан Дела, цкъа а декъаза ца хилла-кх со». Цхьа чӀогӀа тамашийна дешнаш ду-кх цу чохь. Цо бохуш санна: «Сан Дела, хьоьга кхайкхича, цкъа а декъаза ца хилла-кх со. Ас хьайга дехча, жоп ца луш витина вац ахь со. Делахь тахана цхьа чӀогӀа боккха болх бу сан. Делора бакъ ду-кх и. Тахана суна гергахь цхьа чӀогӀа доккха дехар ду-кх сан. Сайн дахарехь ас хьоьга мел дехначу хӀуманна тӀехь вас витина вац ахь со. Делахь хӀинца кхин доккха дехар ду сан». Аллах, сан хьал иштта ду. Сан зуда бер хуьлуш яц. ТӀаккха а лохьа суна хьайгара дика доьзалхо. Кху аяташкахь тамашийна дерг хӀун ду? Оцу аятийн ойла йича кхоллало-кх хӀара хаттар: Аллах хьашт варий те цо шега и хьал довзийта? Аллахана цул а гӀолехь ца хаьа цуьнан даьӀахкийн гӀора дайний, цуьнан даьӀахкаш гӀелъеллий, цуьнан корта къежалло дӀалецний? Цуьнан хьал иштта-иштта дуй Аллахана хууш ма ду. Делахь иза Деле балхам баран говзалла ю. Аллахе шен бала балхоран говзалла ю цо гойтург. Аллаху акбар! Хьо хьайн Делаца висча, хьайн бала балхабо-кх ахь цуьнга: «Сан Дела, иштта-иштта ду-кх сан хьал», – бохуш, хьайна хуучу кепара, хьайн маттаца. Ма хийла жоп делла-кх Дала Ӏарбо воцуш я Ӏарбо мотт а ца хуучунна.